जम्मू शहर ना ना लाई देर, ओ चल जम्मू शहर ना ना लाई देर। क्यों मिठे बोल ना बोले, सुन जिंदू आवे गल दिल दी ना खोले, सुन जिंदू आवे जज्बात फरोले, सुन जिंदू आहो। नजर आई एक अप्सरा ते दिक्खियै दिल गेआ। जेह्ड़े साढ़े बिच आए दे ओ ते असेंगी अपना आशीर्वाद जरूर देइयै जाएओ। अज्ज दे इस कार्यक्रम दी शोभा बधाने आह्ले तुस सारे जने ओ। में तुंʼदा सारा परतियै दिल दी गैहराइयें कन्नै धन्नवाद करनी आं। बहुत अच्छा। ते सर जरूर अपने शब्दें सारें गी बड़ी मुबारक ऐ। हां जी। नमस्कार, जय डुग्गर, जय मां डोगरी। मिगी लगदा ऐ कि सर गी असें मता इंतजार कराई ओड़ेआ ऐ ते इस इंतजार गी इत्थै गै खत्म करदे होई अस अज्ज दे प्रोग्राम गी शुरू करन लगे आं। में सभनें शा पैह्लें अपनी टीम दे अग्गें गुजारिश करनी आं कि अज्ज दे आए दे मुख्य परौह्ने होरें गी पुष्प गुच्छ देइयै सम्मानित करन। जोरदार तालियां देओ। आ जाओ, आ जाओ। इक डोगरी गीत ऐ। तुस पूरा डोगरी बी निं आखी सकदे ओ। थोह्ड़ा जेहा असें किश एक्सपेरिमेंट करने दी कोशिश कीती दी ऐ तां कि अज्ज दे यूथ गी अस अपने कन्नै जोड़ी सकचै, जो टेस्ट ऐ अज्ज दा, उसगी मद्देनजर रखदे होई। और अप्सरा दी टीम दा तारुफ बी करान लगे और टीम दे बिना अस अधूरे आं, की जे जिसलै बी कोई बी चीज़ बनदी ऐ, कोई बी प्रोजेक्ट बनदा ऐ, उस प्रोजेक्ट च पूरी टीम दा बड़ी अहम भूमिका होंदी ऐ, बड़ा योगदान होंदा ऐ। ते उस टीम दा पिच्छें दा जेह्ड़ा कम्म ऐ, जो चेहरे स्क्रीन उप्पर लभदे न, ओह् गल्ल बक्खरी ऐ, लेकिन जो पिच्छें दी बड्डी मैह्नत होंदी ऐ, ओह् टीम दी मैह्नत होंदी ऐ। सारें कोला पैह्लें में परतियै थुआढ़ा दिल दी गैहराइयें कन्नै अभिनंदन करनी आं और टीम दे बारे दस्सना चाह्न्नी आं कि टीम दे एह् जेह्ड़ा गीत ऐ, अप्सरा गीत, इसगी लिखे दा ते संगीत कन्नै सजाए दा ऐ शैवी सिंह होरें और वीडियोग्राफी ऐ गुरमीत हुंदी और बड्डी गै इक बहुत जरूरी अहम हिस्सा होंदा ऐ, जिंʼदे बिना कोई बी कम्म करना बड़ा मुश्किल ऐ, ओह् होंदे न प्रोड्यूसर। और इस गीत गी प्रोड्यूस कीते दा ऐ दानिश मिश्रा होरें, जो कि को-इंचार्ज न सोशल मीडिया जम्मू दे और प्रभारी न पुंछ ते जम्मू लोकसभा सीट दे। और में दिल दी गैहराइयें कन्नै उंʼदा बी धन्नवाद करनी आं कि ओह् साढ़े कन्नै जुड़े न और अज्ज किसे अपने कम्म दी बजह कन्नै साढ़े कन्नै इत्थै मौजूद नेईं होई पाए, पर मिगी लगदा ऐ कि मेरी टीम इत्थै सारी ऐ और मिगी लगदा ऐ कि गीत जेह्ड़ा असें सर कोला अज्ज दे इस शुभ आरंभ जेह्ड़ा ओह् करना चाहिदा ऐ। ते अगर तुस मरमूख नेईं ओ, जिʼनेंगी तुस सारे जने जानदे ओ, रोहित जंडियाल भैया बी साढ़े कन्नै शामिल न। धन्नवाद भैया, तुंʼदा बी दिल दी गैहराइयें कन्नै धन्नवाद। और मिगी लगदा ऐ कि इधर आ जाओ। करें स्टार्ट? ये भारत माता की जय। चलो जी। क्या बात। सर, कश्मीर ऐ। तुस कश्मीर गे? सर, तुस बैठियै दिक्खी सकदे ओ। बैठियै आराम करो। चंदेल साहब। एह् चंदेल साहब। कित्थै रौह्ने आह्ले? बोलो। बड़ी मुबारक ऐ। ਵਿੱਚ ਛਾਂਦਾ ਸੋਹਣੀਏ, ਤੇਰੀ ਯਾਰੀ ਮੈਂ ਮਰ ਜਾ, ਮੰਗਾ ਰੱਬ ਤੋਂ ਦੁਆ। ਸੂਰਤ ਚਲਦੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹ, ਤੂੰ ਵਸਦੀ ਮੇਰੇ ਮਨ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਰੱਬ ਬਣਿਆ ਹੈ ਗਵਾਹ। ਸੁਣ ਇਸ਼ਕ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਤੂੰ, ਮੇਰੀ ਜਿੰਦ ਵੀ ਤੂੰ, ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਤੂੰ, ਮੇਰੀ ਪਰਜਾ ਰਾਣੀ। ਸੁਣ ਜਿੰਦੀ ਲਿਖ ਸਾ भारत माता की जय। भारत माता की जय। अज्ज दे ध्याड़े एह् जेह्ड़ा गीत साढ़े डोगरें दी शान, डोगरें दी इक प्राउड डॉटर सरस भारती जी और साढ़े नौजवान कलाकार साहिल चंदेल जी ने और इंʼदी सारी टीम जिन्ने अप्सरा इस टाइटल कन्नै इक नया गीत अज्ज लॉन्च कीता ऐ। में इʼनेंगी दिल दी गैहराइयें कन्नै बड़ी-बड़ी मुबारक दिन्ना। और हमेशा असें दिक्खेआ कि साढ़े डोगरे कलाकारें पूरे जम्मू कश्मीर च कोने-कोने च अज्ज जिस चाल्ली प्रयास करा दे न, अज्ज इंटरनेशनल लेवल उप्पर बी डोगरें दी इक अपनी बक्खरी गै पछान ऐ और ओह्दा सारा श्रेय, क्रेडिट सारे कलाकारें गी जंदा ऐ। में सारे कलाकारें गी जेह्ड़ी साढ़ी मां बोली डोगरी भाशा च साढ़े कल्चर गी प्रमोट करा दे न, नए-नए गीत गाइयै जनता दा मनोरंजन करा दे न, में सारे अपने कलाकारें गी मुबारख दिन्ना। और खासकर सरस भारती होरें गी, भारती सिस्टर्स, तुसें पैह्लें गै पता ऐ बड़े शैल तरीके कन्नै डोगरी दियां कवितां, गीत लिखदियां बी हैन, गांदियां बी हैन और उʼनें फिल्माइयै इक शानदार तरीके कन्नै इʼनें अज्ज साढ़े डोगरा कल्चर, साढ़ी संस्कृति, साढ़ी विरासत गी अग्गें बधाने दा कम्म कीता। में दिलै दी गैहराइयें कन्नै अपने सारे डोगरा कलाकारें गी मुबारकबाद दिन्ना और मेद करना कि इस्सै चाल्ली बाकी दे बी साढ़े कलाकार इंʼदे थमां प्रेरणा लेइयै, इंस्पायर्ड होइयै, ओह् बी अपने-अपने लेवल उप्पर डोगरी भाशा, लोक गीत, इस्सै चाल्ली छोटे-छोटे वीडियो बनाइयै इसी प्रमोट करङन। में इक बार परतियै अप्सरा जेह्ड़ा वीडियो गीत अज्ज लांच कीता गेआ ऐ, उंʼदी सारी टीम, खासकर सरस भारती जी, साहिल चंदेल जी, गुरमीत सिंह जी और साढ़े बिल्ला साहब और उंʼदे कन्नै-कन्नै उंʼदी सारी टीम और दानिश मिश्रा होरें गी बी में मुबारक दिन्ना जेह्ड़े इस गीत दे प्रोड्यूसर ऐ और सारी टीम गी मतियां-मतियां मुबारखां दिन्ना, लक्ख-लक्ख बधाइयां दिन्ना। बहुत-बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू सर। रिलीज किया है अप्सरा, बहुत अच्छा। मैं सभी से कहूँगा सरस भारती ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के ऊपर इनका चैनल सब्सक्राइब करें जिन्होंने नहीं किया, और इस गाने को ज़रूर देखें, लाइक करें, अपना कमेंट दें और उस गाने को ज़रूर शेयर करें। अप्सरा नाम है उस गाने का, बड़ा अच्छा गाना, मैंने भी देखा, उसकी पिक्चराइजेशन कश्मीर में हुई है और इन्हें कश्मीर में जाकर वो जो गाने को पिक्चराइज किया है, बहुत अच्छा है। साहिल जी खुद बिलावर के रहने वाले हैं, मुबारक है इनको। दूसरा, आपने कहा उमरान मलिक, देखो जैसे सरस हमारी डुग्गर की बेटी है। तू मेरे मैं तेरे च बोलां, करी लै कोल करार। चल जम्मू शैह्र ना ना लाई देर, हो चल जम्मू शैह्र ना ना लाई देर। क्यों मिट्ठे बोल ना बोले, सुन जिंदुआ वे गल्ल दिल दी ना खोले। सुन जिंदुआ में जज्बात फरोले, सुन जिंदुआ हो। ते पूरा गीत तुसें सरस भारती दे यूट्यूब चैनल पर जाइयै दिक्खना पौना ऐ। बिल्कुल स्हेई आक्खा दे, मती-मती मुबारखां। प्रेम साहब, थुआढ़े कन्नै गल्ल करने आं, तुसें बी इस बेहतरीन भूमिका निभाई दी, केह् कुछ आखना चांह्दे ओ कुछ इस गाने गी लेइयै? मेरा, तुसें जी साढ़े कन्नै प्यो दा, पापा दा रोल करना ऐ ते में करी सकदा जिन्ना में कीता, हून पता नहीं लोकें गी मेरी अच्छी लग्गी। सरस मैम ने और इनकी टीम ने मौका दिया आगे आने का, तो मुझे बहुत खुशी है इस बात की कि मैं इस ब्यूटीफुल प्रोजेक्ट की हिस्सा हूँ। और मैं आपका पहले तो हार्टफेल्ट थैंक यू करती हूँ, आप लोग यहाँ पे आए हो, क्योंकि मीडिया के बिना हम लोग कुछ भी नहीं है। आर्टिस्ट को कौन पहचान दिलाता है? उनकी मीडिया। तो thank you so much for coming। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है ये रेवोल्यूशन देख के, जैसे बैक टू बैक सॉन्ग्स आ रहे हैं डोगरी, तो मुझे अच्छा लग रहा है। जैसे पंजाब की अपनी एक पहचान है, पंजाबी इंडस्ट्री, वैसे ही कोई एक हमारी खूबसूरत सा गीत तुम्हारी अपनी मर्जी का। मैं बिल्कुल नहीं बोलूँगा अप्सरा का गाओ, क्योंकि अप्सरा अभी एल्बम आई है। मैं नहीं चाहूँगा कि उसका कोई गीत गाओ, बेटर ये है कि लोगों को सुनने दो। तुम्हारी मर्जी है तो गा सकते हैं आप। मिगी लगदा कि अप्सरा बी सनाना चाहिदा ऐ। सुनाओ, केह् पता फिर उसी दिक्खियै कि लोक पूरी वीडियो दिक्खने चली पौन, है ना? ते में सनान लगी आं। आ सज्जना, बेजा नैन मिलाइयै, गल्लां करियै चार। तू मेरे, मैं तेरे च बोलां, करी लै कोल करार। चल जम्मू शैह्र ना ना लाई देर, हो चल जम्मू शैह्र ना ना लाई देर। क्यों मिट्ठे बोल ना बोले, सुन जिंदुआ वे गल्ल दिल दी ना खोले। सुन जिंदुआ में जज्बात फरोले, सुन जिंदुआ हो। ते पूरा गीत सुनने ताईं तुसें गी सरस भारती ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर जाना पौना ते पूरा गीत दिक्खो, सारे कन्नै शेयर करो ते सुजैशंस बी देई सकदे ओ अगर तुसें गी कोई कमी लगदी ऐ कि अगली बारी असें और हमारा गाना यार, बाद में बोलते हैं, पहले बोल देते हैं। अप्सरा आ चुका है। प्लीज यूट्यूब चैनल पे जाइए एंड लाइक, शेयर, कमेंट करें एंड सब्सक्राइब। और चैनल का नाम है सरस भारती, सभी देखिए। सबने शेयर करना है, सबने कमेंट करना है, लाइक करना है।